Ki musihali, lwa mi amuhela, mu sweli ku buha Mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka yona. Lu patalaza ku zwelela mwa tolopo ya Mongu mwa Bulozi. Ki ze litoho za makande mwahalaa musihali wa kacenu, mi mubali ki na Nathan Akufuna wa Mundila. Lubasi lwa batu ba supile ba kupa tuso ku amana ndu ya bona ye sinyehile. Bo Hamusokwe ba li ku tokwa liseli ku tibela basali mwa Bulozi. Bo Nawa ba li bo Membe ki mutu ya na ni hahulu ni mabifi a mañata. Mwa kona ku buha makande ka butungi manzibwani ka nako ya 20 hours, ili fa Mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka yona. Ki musihali, mi a mu zwelepili ku buha ze tatama.